Можно к вам? Пыр, пыр, Есения. Ме тэт всякӧйсӧ интереснӧйсӧ висьтася. Кыдз кӧркӧ олӧмась, мый кӧркӧ нолйӧмась. Есения, адззан, вот эта вӧрыс, эта йылісь позьӧ гижны, иззэс басӧкӧсь, сэтӧн позьӧ гижны, ны йылісь, дзоридззес йылісь позьӧ гижны. А эшӧ челядьыслӧ, челядьыс жӧ радейтӧны ӧддьӧн дзоридззес, быдкодь туруноксӧ, тэт тожӧ, натьтӧ, гленитчӧны нія. Когда вы начали писать? Гижны ме понді, кыдз бы уже меным уна ни годдэс вӧлісӧ. Но кӧркӧ школаын велӧтчикӧ менам чужлісӧ кынымкӧ кывбур. Менам вӧлі первӧй учительыс Василий Иванович Исаев, тожӧ гижись. И сія миянкӧт нуӧтіс факультативвез, кыдз гижны, кыдз бы сія велӧтіс, кыдз гижны неыджыт рассказзэз, неыджыт висьттэз. Но ме сэк гижлі нійӧ уже кывбурресӧ, мыйкӧ природа йылісь гижлі, кайоккез йылісь. Но ме нійӧ сэсся ӧшті. Мем, видно, сэсся нія эзӧ пондӧ колны. И юрӧ сэсся нем эз понды пырны, и эз понды колны гижӧмыс. Вот. А сэсся, кӧр ме уже лои гырисьӧн, ме понді уджалны клубын. А клубас уджалікӧ колӧ гижны сценарий, кин йыліськӧ, морт йылісь колӧ висьтасьны. Ну, эшӧ и миян всякӧй конкурссэс вӧлісӧ, конкурссэз вылын тожӧ колӧ мыйкӧ гижны комиӧн и ассит, сэк йӧзыслӧ буржыка гленитчӧ. И кӧр тэ адззан, что йӧзыслӧ буржыка гленитчӧ, тэныт колӧ бы уджалны вот сы вылын, что кинлӧкӧ сія колӧ. И мыйкӧ казялан, мыйкӧ мунан туй кузя и казялан мыйкӧ интереснӧй, дзоридзок ли, пуок ли, ну, тӧлчиксӧ адззылан, или сія шутньӧлтыштас тӧлчикыс. И тэ думайтан, что сія тэкӧт баитӧ. И вот мыйкӧ юрӧ пырӧ, сэсся уже мыйкӧ гижыштан бы. «Кага онмӧсьтан», или колыбельнӧй сія шусьӧ. Узь, роднӧй менам морток, чож да бытшӧм нывкаок. Тэнӧ ме шебралышта, сказкаэз висьталышта. Ӧва, ӧва, ӧва. Куньӧм синнэсӧ акань, горвыв дорын узьӧ кань. Аслас позын узьӧ кай. Узь жӧ, кага, баю-бай. Узь жӧ, менам нылӧй, узь. Баб жӧ, менам чочком юсь. Ась шоччисьӧ тэнат кок, мед чеччавны скок да скок. Ӧва, ӧва, ӧва. Бабӧ кӧркӧ лён вӧдитӧм, вурӧм сыись лӧз дубас, синчача дзик берегитӧм кӧркӧся оланлісь пас. Лёнлӧн дзик цветокыс бытшӧм дубасокыс, ӧддьӧн басӧк сылӧн рӧм, гажӧн тырӧ пым сьӧлӧм. Быдкодь серрезӧн баситӧм вывтам новья ме йӧрнӧс, ласков кыввезӧн баита, ошка тэнӧ, кужись йӧз. Вот, Есения, ме тэт мыччала йӧрнӧс, сія ӧддьӧн важ. Тэ, наверно, тӧдан, что не мийӧ только олімӧ му вылас. Олісӧ миян баббез, нылӧн баббез, маммез. И нылӧн эз вӧл вот эттшӧм паськӧмыс. А нія быдтісӧ лён, и лёнсис керисӧ вот эттшӧм паськӧм. Лёнсӧ вӧдитісӧ, сыись керисӧ шӧрт. Шӧртсис кыйисӧ дӧра. Вот эта дӧра шусьӧ. А что это за узоры здесь? Узорыс или сер шусьӧ. Вот эта серыс. Кыдз бы шусис или дзоридзӧн, цветокӧн, или звезда вӧліс, кодзув. Вот. Отирыслӧ мый вӧлі интересно, мый нылӧ вӧлі дона, и нія думайтісӧ, что нылӧ лоас сія кыдз бы пасӧн, дорйӧтӧн лоас, нія сійӧн и баситісӧ ассиныс паськӧмнысӧ. Вот. Голя вылас керисӧ. Голя, морос, сія быдӧс дорйӧтӧн вӧліс. А эшӧ вот эттшӧм квадратиккес вӧлісӧ, керисӧ нылӧн быдӧссӧ, тожӧ быдтісӧ быдӧс сёянсӧ карчйӧрын, ыббезын быдтісӧ. И сія вот квадратикыс, вот этна треугольниккес, нія вӧлісӧ кыдз ыб нылӧн или карчйӧр, кытӧн быдмӧ сю, кытӧн карч быдмӧ. Вот сэтшӧм знаккесӧ керлісӧ. Кӧркӧ магазиннэс эзӧ вӧлӧ, фабрика и заводдэс эзӧ вӧлӧ, некытӧн вӧлі керны шӧртсӧ, и быдӧс лёнсӧ быдтісӧ, и сы вылын ӧддьӧн дыр уджалісӧ, кыдз сійӧ нярьялісӧ, сыналісӧ, керисӧ сэтісь шӧрт, шӧртсис керисӧ вот дӧра. Вот, невна тэсся ыджытжык вӧліс мортыс. Но тэ эшӧ кага, кагаыслӧ эттшӧмсӧ эшӧ эзӧ, конечно, вурӧ. А что носили дети? А челядьыс, Есения, эттшӧм серӧтӧм паськӧмсӧ эзӧ нолйӧ. Нія вӧлісӧ учӧтикӧсь эшӧ, и нылӧ вурлісӧ йӧрнӧсок кытшӧмкӧ, вот обыкновеннӧй йӧрнӧсок вурасӧ, и или юбочка, или сарафанчик кышӧтлылісӧ. А кӧр нія лоисӧ уже ыджытжыкӧсь, кӧр нія лоисӧ, кыдз бы вот сэтшӧм нылӧн годдэс лоисӧ, кыдз невестаӧн нія лоисӧ. Нылӧ тожӧ, ну, эшӧ айка сайӧ нійӧ эзӧ мӧдӧ сетны, но нія уже лӧсьӧтісӧ. Это тэ ыджытжык быдман, тожӧ казялан, кӧр сійӧ лӧсьӧтны пондӧтчасӧ. Нылочкаэслӧ вурлісӧ сэсся вот эттшӧм паськӧмсӧ и запон. И серӧтлісӧ, чтоб нійӧ уже кыдз бы айка сайӧ сетны, чтобы нылӧн, чтобы уна здоровье вӧлі, чтоб некин нылісь эз гусял сійӧ, чтоб здоровӧйезӧн сетны айка сайӧ и чтоб нылӧн кагаэз чужисӧ здоровӧйӧсь. Вот. И сійӧ нылӧ уже дорйӧтӧн керлісӧ. А учӧтиккеслӧ поясок, вот эттшӧм жӧ поясок кыдзи, тожӧ эз вӧл, что ӧддьӧн серӧтӧм или кыйӧм. Сія вӧлі кыйӧм кокнитжыка. Не стан вылын, сійӧ просто гардісӧ кыдзкӧ. Вот сэтшӧм вот, кыдз вот тэнат жӧ эттшӧмыс. Сэтшӧм жӧ. А кӧр тожӧ гырисьжык вӧліс, кӧр уже сія невестаӧн лоас, сылӧ тожӧ уже пояс сетлісӧ серӧтӧмӧ, кӧдӧ стан вылын керлісӧ. А вот это что такое? Ой, Есения, это дубас. Позьӧ шуны сарафанӧн, кинкӧ, может, шуас юбкаӧн. А сылӧн нимыс дубас. А тӧдан, мыля сія дубас шусьӧ? Дубас. Сідз кыдз кӧркӧ краскаэс эзӧ вӧлӧ, миччӧзыс. И краситісӧ, кӧдӧ дӧрасӧ вот кыясӧ, сійӧ дӧрасӧ, серӧй или чочком кодь. И сія сы вылӧ сэсся колӧ кытшӧмкӧ рӧм керны. Медбы сія басӧкжык вӧлі, медбы туйис вот этшӧм серресӧ керны кытшӧмкӧ краскаэзӧн или мый. И сійӧ нія краситлӧмась дубӧвӧй качӧн. Как делали эту краску? Сійӧ лӧсьӧтісӧ кыдз краска, кыдз мич, или сійӧ кӧтӧтісӧ, или пуисӧ качсӧ. Сэтшӧм пу, дуб. Тэ тӧдан сійӧ? Биологияын велӧтлін. Вот. А сэсся, кӧть и не дубӧвӧй уже лоис мичыс, краскаыс, всё равно пондісӧ шуны дубас. А чем украшали дубасы? Нія керисӧ печатьӧн, печатайтісӧ. Ну, ме думайта, коми-пермякыслӧн кыдзкӧ мӧдкодя сія шусис. Сідз кыдз роччес локтісӧ печатайтны, печатьыс, сія роч кылыс. И кыдзкӧ натьтӧ мӧдкодя шулісӧ, но мийӧ сійӧ огӧ тӧдӧ уже. И нія тоже сійӧ краситісӧ и адззан, сероккес кытшӧмӧсь. Кытшӧмкӧ быдмассэз. Эта тоже быдӧс асланыс урожай понда. Медбы быдӧс нылӧн быдмис, нылӧн быдӧс вӧлі. Кытшӧм вӧрпи олісӧ матын, ошшез, кӧччез, нылісь нія адззылісӧ кок пассэзнысӧ, следсӧ. И нія сэсся тоже, а кӧркӧ эд тоже ветлӧтісӧ вӧралны. И кыйисӧ кӧчӧс, кыйисӧ ручӧс, тоже паськӧм вурисӧ, пассез, тулуппез вурисӧ, кӧчись шапкаэз керисӧ, юрвот. Вермасӧ пантасьны кытӧнкӧ дубассэз, вермасӧ ош кок пасӧн, кӧч кок пасӧн. Вот сідз. Как появился в вашей семье этот дубас? Эта ӧддьӧн важ. Этӧ меным козьналіс кӧркӧ баб. И 200-ыс точно натьтӧ эм ни. А что еще носили? Ой, Есения, ме тэныт мыччала эшӧ запон. Вот. Адззан, кытшӧм запоныс басӧк. Гӧрд. А всегда носили только красный фартук? Гӧрдыс или сьӧдыс вӧлӧмась только уджалан понда. Запоннэзныс. Но бӧра жӧ ме кылі сэтшӧмӧ пӧриссесянь, что кытшӧм вӧлі материалыс, сыись и вурисӧ. Если чочком вӧлі, чочкомись, гӧрд, гӧрдісь, кытшӧмӧ адззасӧ. Чочкомсӧ мыччалны жӧ тэныт? Давайте. Вот чочкомыс. Чочком запон. А чем украшали фартуки? Гӧрддзӧм эта кружевоыс. Кружевоыс, сія кружево сідз и гижсьӧ. Может быть, кӧркӧ и кружевоыс эз вӧвлы. Эта тоже локтіс натьтӧ роччезсянь кружевоыс. А сідз-ту вурисӧ обыкновеннӧй материалсис, сэтчӧ складкаэзӧн. Тоже вурыштасӧ торок, сія кыдз кружево вӧліс. И медбы эшӧ басӧксьӧтны, бӧрас, адззан, сэтшӧм клиннэз керлісӧ. Сійӧ тоже серӧтісӧ. Тоже адззан, дзоридзоккезӧн. Вот, ме думайта, что коми-пермяккеслӧн, кӧр нія пондӧтчисӧ керны паськӧмсӧ, нылӧн эзӧ этна дзориддзез да мый вӧлӧ. Нылӧн унажыкыс вӧлісӧ геометрическӧй фигураэз, вот кӧднӧ ме мыччалі одзжык йӧрнӧссис. Нылӧн или звезда, или цветок, быдӧс пельӧсоккезаӧсь, квадратиккез, треугольниккез, коми-пермяккез тоже пондісӧ нылісь босьтны этшӧм рисуноккесӧ. И пондісӧ керны асланыс паськӧманыс. А запоныс вылӧ кышӧтлісӧ эшӧ и коскас, медбы сія вӧлі дорйӧтӧн. А они у вас есть? Эмӧсь. Эмӧсь менам и эм сэтшӧм. Вот, адззан, кытшӧм басӧк. Пуксьы, час видзӧтам. Этӧ эг ме ачым кый, этӧ меным козьналісӧ. Ӧтік инька тоже козьналіс, сія татӧн Кӧчас олӧ. Вот адззан, кытшӧм сэтӧн быдкодь серрезыс. Тоже и квадратиккез, и треугольниккез. Нія быдӧс мыйкӧ вӧліс пас, дорйӧт кыдз родыслӧн. И сійӧ и керисӧ поясас. И невестаыслӧ, нылкаыслӧ, кӧда мунас айка саяс, нылкаыслӧ сійӧ козьналісӧ, чтоб сія сійӧ берегитіс, чтоб берегитіс сылісь, дорйис здоровьесӧ, чтобы семьяыс крепыт вӧлі, чтоб челядьыс здоровӧй быдмисӧ. Вот, сы понда. А вот этӧ ме ачым кыи. Какой это узор? Сэтӧн серыс катша кок. Ну, басӧк, меным гленитчис и сійӧн ме кыи сійӧ. Какие еще есть узоры? Ой, узоррес, кага, уна эмӧсь. Эм тӧлісь, эм кӧз. Мый кок ултын быдмис, мый син одзын мортыслӧн вӧлі, сія сэтшӧм узорсӧ и старайтчис керны. Вермас лоны, вот тоже вермас лоны треугольниккез, это тоже урожай йылісь, чтобы мыйкӧ быдмис унажык, чтобы сія нылӧн видзис семьяныс, роданыс. Вермас лоны эшӧ поснитик, сія или кай серӧн шуллісӧ, или той серӧн шуллісӧ. Мылякӧ вот сія тоже сэтшӧм узорсӧ керлісӧ. Сюр, вӧрмӧс сюррез керлісӧ. Сія вот вачкисьлӧ эта вылӧ, только бокӧн вот этадз. А чем вы еще занимаетесь? Ну, Есения, ме эшӧ гижа невна. Это меам тоже хобби, кыдз бы ас пондасим невна. Но если шуӧны, что тэат петісӧ книжкаэз, кинкӧ сэтӧн уже уджалыштіс, то это уже тэат кыдз бы не хобби лыддиссьӧ. Меам эд эмӧсь челядёккез, но часӧт нія быдмисӧ, ыджытӧсь ни. Но кӧр нія чужисӧ, мен тоже коліс сідз, чтобы нылӧ мыйкӧ ассим сетны, басӧка, чтобы вӧліс кыдз сьыланкыв, кыдз, вот, сійӧ кыдз бы сьылӧмӧн, мамлӧ кыдз висьталны. Вот. И челядёккезлӧ ме тоже понді гижны. А нія бы тӧдӧны, кытшӧм кӧчок, кыдз сія чеччалӧ. Вот ме кӧчок йылісь нылӧ гижи. Скок да скок, скок да скок, сідз чеччалӧ руд кӧчок. Оз судзӧт сійӧ некин, и не руч, и не кӧин. Вера Петровна, спасибо вам большое за рассказ, было все очень интересно. До свидания. Ой, Есения, тэн тоже ыджыт аттьӧ. Мен тоже гленитчӧ, кӧр кинлӧкӧ менам творчествоыс йылісь интересно кылзыны. Ме думайта, что тэат оланын это быдӧс пригодитчас. Кудымкарись краеведческӧй музейын гуляйттӧн позьӧ адззыны быдкодь берся. Вот, например, корзина. Сійӧн одзжык натьтӧ ветлӧтісӧ вӧрӧ, видзисӧ паськӧм да быдкодь берся. Сылӧн эм аслас история. А кытісь сія локтіс, висьтасяс Валентина Ивановна. Корзина изготовлена из неокоренных прутьев, поступила в музей из деревни Московская Кировской области, Афанасьевский район. Изготовил корзину мастер Харин Аркадий. Интересна корзина тем, что низ ее имеет два выпуклых полушария. В музейную коллекцию плетеные корзины из ивы впервые поступили в начале 20-х годов 20 века, когда только создавался наш музей, из музея при Кудымкарских государственных художественно-промышленных мастерских. При создании своих работ они много экспериментировали, создавали новые формы. В середине 60-х годов 20 века в коллекцию дерева поступили корзины мастера Кольчурина Семена Ивановича. Он делал свои изделия в традиционных размерах и небольшие для сувениров. Использовал расщепленные, разглаженные специальным ножом ивовые прутья с разноцветными полосками в центре тулова корзины. Его изделия имели особый блеск, потому что ива, из которой они сделаны, была собрана зимой. В 90-е годы 20 века в музейную коллекцию были собраны корзины разных форм и размеров от Ашмарина Александра Григорьевича из села Они Юсьвинского района. Больше всего он любил плести корзины из расщепленной лозы, пропуская по центру изделия крашенные фиолетовой и розовой краской прутья. В 2015 году во время экспедиции по Афанасьевскому району Кировской области были собраны корзины у мастера Варанкина Валентина Васильевича, село Афанасьево, Кировская область. Его изделия интересны тем, что они выполнены из светлых и темно-коричневых прутьев. С такими корзинами удобно было ходить в лес за грибами. Музейын висьтасисӧ, мый корзинаэз унажык керӧны бадьись. Ме жӧ кужа керны только вот этадз. Но округись деревняэзын да посаддэзын ӧнӧдз олӧны мастеррез эта удж сьӧрті. Ме использую ива, вот сія быдмӧ. Можно этісь выбрать. Веточка. А кӧр ӧктатӧ материалсӧ? Материал ме ӧкта с осени и по весне. Вот пока листок начинает усьны, вот уже сезон начинается, а потом уже до новой листвы. Сэк буржык материалыс? Сэк материал буржык, сія уже окрепнется, более гибкӧй. Сійӧ легче уджавны. Это пока сія быдмӧ, сія хрупкӧй, сэтӧн влага уна. Бӧрйа разная длина, кытшӧм меным подходящий, сэтшӧм ме срезаю. Набираю сноп тонко, такой, набираю по необходимости. Причем два, три, четыре снопа, какие материалы я наломал, нарубил, и это пока сійӧн уджава. Кончайтчыны пондас, дальше хожу. Но арсяняс ме керва запас, потому что тӧвнас вым уна и ветвыны сьӧкыт воӧ. А кытшӧмкӧ инструменттэз используйтат или киӧн токо? Инструменты? Да мне вон гости серые. Плоскогубцы, бокорез и И кыным удж тійӧ кератӧ вот тӧв костас, например? Вот эта материалсӧ ӧктӧмись. Корзин 100-120. Разные. И рыта сего часика. Уна кадыс мунӧ тіян сылӧ, ӧтік корзинаыслӧ? Унакодь, часов 6-7. Тійӧ пукалатӧ дугдывтӧг, пока од керыштӧ? Да не, поработал невна, шоччисян, дальше уджаван. Мама уже из колхоза, приемка. А их колхозы. Вот айныт тіян кужиськи оживы, да? Так сія кольччис без отца. Отец с войны не вернулся. Мый айнытвӧн кисис петіс? Да быдӧс. Мыйӧ тіянӧс вевӧтіс? Менӧ сысь тӧдьы нимӧс зэв, но кыдз мый сія кервис, ме сійӧ видзӧті, и потом как бы повторял. Додь ме керви, сія ме пособитіс первойсӧ. Ну, советы не насчитаешь. Потому что я заказывал, шуко, додь, вӧввез видзисӧ. Вот ме сыкӧт керимӧ, потом сія ме кык липи мӧктыві. А корзинаэсӧ керны тоже айнытсянь вевавитӧ? Айсянь. Дивитчи, сія керӧ, потом уже лет через 10-15. Только, по-моему, уже лет 25, наверное, 6. Попробовал, понісӧ петны. Только с 10-го, с 11-го года ме начал более плотно, то есть больше поні керны год-два. То есть керви, может, ну, 10, 15, скоро вообще. А вот с 10-го года только уже 100, 120 год-два. Уна воктӧ, где-то. Босьтӧны тіянлісь, мый, работаэсӧ? Ну, босьтавӧ. Вай основ, ме сійӧ сразу сортирую, то есть не сортирую, а начинаю корзина кыйны, ну, скажем, это сама. Сразу ме выбираю материал. Вот обруч мунӧ, и вот эна основа основная. Сейчас ме покажу, ме здесь кыдзи кера. Беру веточку, срезаю наполовину. Сійӧ тоже ме сразу сортирую, кӧр снопсӧ разбираю. Начинаю примерно вот это вот. Берёшь и закручиваешь. Ме кера направо, кӧдна керӧны налево, кин кыдз вевавис. Кыным ветка тіян мунӧ? Сія нечётнӧй. Нечётнӧй? И там 25, наверное, там 23, 27, 19. А так как менам веточка абу, ме эстӧн пока останавливаюсь, и покажу, кыдзи ме кера последнейсӧ. А последнее, наверное, вот это место. Это немного ослабляю. И вот это место, видно, веточка просовываю. Это у меня вот последняя веточка. И вот эта решётка, вот. Вот эттшӧм решётка менам вот кругом. Дальше вверху ме связываю аккуратненько. И ставлю мӧдік обруч шаблонный ещё раз. Сійӧ ме закрепляю обычной проволокой, чтобы сія вӧй параллельно. И так, чтобы сійӧ вӧй легче плести. По половине пету убираю. Далее конец. И вот это место ме уже просовываю. Если чётный запас мунӧ, двойная ӧтікваын аркмас. Из-за этого берут нечётный. Далее беру плоскогубцы, загибаю, то есть прижимаю на месте сгиба, где вот это место примерно. И загибаю. Загибаю. Конец отрезаю. Примерно это вон, да. С двух сторон её сейчас. И просовываю. Вот и всё это место. На этой корзине мы всё. Такие бы нам вокта. Читать было. И это место просовываю рядом с веточкой. Напротив мӧдік веточка воктӧ. Далее ручка, сійӧ кера. Тоже более кызӧн. Беру, вот примерно, рассчитываю, сколько куб, нет, царапин. Это место оставил, штык им, или это место, штык им. А потом эти уже, вӧснитик веточка, средненькая, кузь, чтобы сія не быть вӧй, и уже заматываю. Менам ай висьтавис: керны, если берёшься керны, на совесть. Купросын вечи, мастер-класс, ме посчитал, у меня уже более 1000 изделий. Аксёново деревняись мастер керӧ быдкодь басӧк торрез, гӧгӧрись отир донтӧны сылісь уджжез, эд нія быд пырися колӧны керкуын.